Fàilte oirbh gu bhidio eile bho Chomann Eachdraidh Cheann a' Loch. An-diugh, Seaforth. Còmhla rium fear a tha gu math eòlach air sin, Ken Roddy, agus Ken Roddy, dè an ceangal a th' agad ris an àite seo? Uill, tha ceangal agam ri Seaforth tro mo theaghlach. Bha m' athair, rugadh 's thogadh e ann an Seaforth. Bha mo sheanmhair, Màiri NicCoinnich, rugadh i ann an Seaforth, chaidh i cuideachd à Seaforth, chaidh an teaghlach a ruagadh à Seaforth, thill iad air ais fhathast dhan aon taigh anns an àite. So, tha sin a' dol air ais trì ginealaich. Uill, mar sin dheth, tha fear às a' bhaile againn 's a' bhaile agad fhèin, tha trì ginealaich, mas b' urrainn dhut a ràdh, gu math, gun a' bhaile. Càit a bheil sinn nar seasamh an seo? Tha sinn an-dràsta air a' chrìoch eadar Sòbhal agus a' Phàirc. Tha sinn air an rathad a' dol a-steach a Sheaforth agus chì thu an seo, tha balla sìos an seo, sin mar a chanadh iad am boundary. Balla cèip a bh' ann. Bha e air a thogail, tha e ri cheann Loch Eireasort air a' cheann ud, chì thu Baile Ailein air ar cùl sin. Agus am balla cèip sin, chan eil sin air a thogail air pàirt dhen a' bhalla cèip, nach eil? Tha, chan eil sin ri cùnant air a nuas air a' bhoundary. Agus a-nis, cùm an-dràsta an seo, tha sinn faisg air rathad mòr, pìos a' falbh, agus 's e càrn shuas an sin cuideachd, nach eil? Tha, sin càrn Creachadh nam Fiadh air. A thachair nuair a bha na croitearan a' sabaid son talamh an dèidh a bhith air am fuadach às a' Phàirc. Nise, tha cuideachd timcheall oirnn an seo, tha puill-mhònach air ar cùlaibh. Agus tha na puill-mhònach an seo, tha seo muinntir Bhaile Ailein a bhiodh a' buain mòine sin. Agus tha poit againn an-dràsta, chaidh lorg an sin. Lorg fear John M. à Baile Ailein, lorg e poit a bha fìor aosta às a' bhuain mhòine an sin. Dè cho aosta 's a tha iad a' smaoineachadh a tha e? 'S ann fon, tha mi a' smaoineachadh gur e Neolithic period, tha e mu 3800 bliadhna, so BC. Mar sin dheth, ged a tha thusa ag ràdh a' faighinn ceangal leis an àite, 's e trì ginealaich agaibh a bh' ann, bha daoine an seo fada mus rugadh iadsan. O bha, mar as motha a tha sinn a' rannsachadh, mar as motha a tha sinn a' lorg, tha sinn a' tuigsinn gu bheil daoine an seo iomadh bliadhna agus ann an iomadh àite. Is e na cheantaich sin mu dheidhinn an seo an-dràsta. Dè tha sinn a' faicinn an seo? Seo àite ris an can iad Goite Mal. Bheinn an sin. Agus chì thu, mar a bha sinn a' coimhead an-diugh chun a' chàrn, tha ròin a' bhaile air ar cùlaibh cuideachd. So, agus tha sinn an seo air an rathad a' dol a-steach. An rathad a seo, chan eil mòran cà theòiridh aige. Ged a tha e teàrr an-diugh, 's e seo an rathad a chaidh a dhèanamh, togail, cladhach an dìg gu cinnteach le morghan, agus cladhach an cruas, sin mar a chaidh an rathad-sa a dhèanamh, 's a h-uile seo chì thu dìg gu h-uile taobh aig an rathad-sa mar a tha e a' dol. Tha e teàrr an-diugh, cha robh uaireigin. O, cha robh, le mo chiad chuimhne 's cha robh ann ach gravel. Tha sinn a' feuchainn suas sin a-nis. Càit a bheil sinn a' dol an sin? Tha sinn a' dol a-steach nas fhaide, nas fhaisge, baile Sheaforth fhèin. Uill, a Ken Roddy, tha sinn air beagan astar a dhèanamh a-steach an rathad a tha seo an-dràsta a-rithist agus a bheil mi ag aithneachadh balla crìche eile an seo? A, seo, 's e balla eadar-dhealaichte a tha seo. Seo balla ris an canadh iad Gàrradh an Tighearna. Dè? Ach, às a' Bheurla, the Laird's Dyke. Tha, 's e bh' ann ach balla agus tha tòrr aca an talamh an seo a bha air an togail son na fèidh a chumail a-steach. Agus chì thu, tha am balla sin, tha e air a thogail le cìp agus tha ùir na lìonadh aig gach taobh dheth. Nis anns an latha, bha sin suas cho àrd 's nach fhaigheadh fèidh air a leum agus bha an drèana a' cuideachadh le sin. Ach, nuair a choimheadas tu an-diugh air tòrr dhen na maps, chì thu loidhnichean agus mar dà dhrèana a' ruith ri taobh a chèile, 's e th' ann am balla agus na drèanaichean air an taobh. Na drèanaichean a th' ann an-diugh, cha mhòr nam mugalaich. Tha nam mugalaich. O, tha nam mugalaich an-diugh. Ach bha sin air a chumail anns an latha a bh' ann. Nis bha seo a' dol sìos gu Loch Seaforth gu àite ris an canadh, tha, Àth nam Marbh, Port nam Marbh. Agus tha rian an taobh eile sìos chun an taobh deas. 'S bha daoine a' dol, an aghaidh na fèidh a' dol tarsainn. Gu seo Port nam Marbh? Chan eil, 's e seo, fios seo an t-ainm, tha sin a-muigh faisg air fad ro seo a' bhruach, chan e daoine a bha gan aiseag tarsainn gu cladh no dè chan eil fhios agam, ach 's e sin an t-ainm a th' ann. Loch beag snog an seo thall, nach eil? Tha, agus chì thu, a' dol aig an àm, cheann a' bhliadhna fada le fincinn fàs, dòigh sin, tighinn air an loch, water lilies mar a chanas iad. A bheil iasg ann? Tha. Ach iasg beag, chan eil tòrr idir. 'S dè tha sinn a' faicinn air ar beulaibh an seo a-nis? Well, air ar, ann a sheo, timcheall fodhainn. Chì thu, ma leanas tu am balla sin suas, tha e air a dhol a-null a sìon na airgead a sin. Nise, tha sin sealltainn na chunntas sin fa Chalanais. Sin rud ris an can iad Cailleach na Mòintich. Ò, seadh. Tha tarsainn air loch fo far a bheil sinn an seo, ach sin far an robh muinntir Chalanais cantainn gu robh tòrr de na clachan air loidhne an-àird aig àm gealaich 'son sin. Nall leis an uair sin daoine. Good question. Seo tha neònach, nach eil? Nach eil, Gàidheil is uisge. Tha sinn a' leantainn oirnn air ar slighe a-steach gu Sìophort. Agus chan e rud ri taigh shìos an seo, bàgh shìos an seo, agus sealladh brèagha againn air an loch an sin an-diugh. Tha sinn an seo, seo an àite ris an can iad Sròn Shìophort, a' coimhead sìos air an taigh number 5 ann an Sìophort an seo sa bhàthach. Thall nas fhaide, chì thu lìon, 's e sin an tobht ann. Sin far an robh mo sheanair. Sin far an robh an tobht. Bha mo sheanair, bha tobht an seo, ri taobh an taighe a chaidh a thogail an-dràsta. Agus 's e às, 's e a h-aon dhen teaghlach a thog an taigh ùr a tha sin. Dè chanadh iad riutha? 'S e Clann MhicGillean a bh' ann gu lèir, bha a seo, thàinig iad air ais seo 1883, nach e seo a thèid iad air ais. Càit an robh iad ron a sin? Bha iad ann am Baile Ailein. Sure, sure. Thàinig, bha buntanas aca ri Bùinis. Chaidh iad a Bùinis ann an deas na Pàirc uaireigin. Nise, tha mi a' faicinn rathad a' tighinn a-null a-mach, càit an robh an rathad sin a' dol an-dràsta? An rathad sin, chaidh a thogail anns na h-ochdadan nuair a bha an IDP a' dol, a-mach gu far an robh faing againn. Tha cothrom aig feadhainn à Baile Ailein an talamh sin. Tha a' dol air ais chun an Dàrna Cogadh, chaidh Act of Parliament a dhèanamh airson gum faigheadh sinn cead chun an talamh sin. 'S e an duine a tha an-diugh a' cur caoraich a-muigh sin. Ach fad eile na h-oidhche an sin, chì thu na feannagan fhathast anns far tobhtaichean tarsainn an loch. Sin an àite ris an can iad Breannagan, sin aon de na bailtean a chaidh a chlìoradh. Nuair a bha iad a' clìoradh, is dòcha gu bheil daoine nach eil eòlach air an àite a' ciallachadh. Well, bha còrr is 30 baile ann an ceann deas na Pàirc, chaidh fhuadach 'son fèidh, 'son caoraich, agus aig amannan na stad obair na feamainn. Cha robh cosnadh aig an daoine 's chuir a' bhochdainn às iad. Ach anns a' mhòr-chuid, 's e daoine a chaidh fhuadach le na daoine mòra ann. Latha sàmhach an seo an-diugh, chuala sinn mèilich caora an siud, bhiodh gu leòr an sin anns na làithean a chaidh seachad, tha mi cinnteach. Ò, bha, bha. Bha mo chiad chuimhne-sa, bha an t-uabhas caoraich an seo aig an teaghlach agus aig m' uncail gu h-àraid, bha caoraich aige an seo tarsainn. Agus bha caoraich Bhaile Ailein, bha iad an talamh tarsainn aig Loch Shìophoirt an sin. Agus tha. Nì sinn sìos beagan nas fhaisge air an tobht gu faic sinn e. Ceart gu leòr, ma. Air gluasad sìos. Air gluasad sìos a-nise an seo. Tha obair, obair clach is snog, clach air an snaidheadh an seo, braille an ceann taigh. Aha. Seo an taigh as robh mi fhìn a' seinn, agus tha clach fhathast gad ghabhail a' mhullach, tha clach mar a bha i, agus tha mòran a' dol a chantainn gun e clach, gun e mullach air a seo fhathast. Well, gu dearbh, seall cho cùramach 's a tha sin an-dràsta, agus tha mi a' faicinn far an robh preas a-staigh an siud cuideachd, agus 's e rud a thig ort bhon an taobh a-muigh chan eil e a' coimhead cho mòr sin, ach ma thèid thu sìos gun a' cheann a shìos an seo, chì sinn dìreach cho mòr 's a bha seo. Bha, bha, cho mòr agus chì mi gu, dìreach an shìos, far an robh drèana. Nise. Far an robh, nise, far an robh an crodh. Aha. An e na balaich sin buileach cho math 's a bha a' chomhartaidh shuas? Chomhartaidh shuas, tòrr na seo. Aha. Seo far an robh na beathaichean sa cheann-sa. Toirt an t-sèid. Sin e dìreach. Hey, ach 's ann a bha mi a' bruidhinn air an tobhta a bha thall seo. O, seo, OK, thall seo, OK. Thall seo, air cùl. Well, well, air a thighinn a-mach às an taigh-dubh, 's na ballaichean an sin cho math fhathast, agus, ach tha seòrsa de chnoc beag an seo, agus tha mi a' tuigsinn gu bheil adhbhar ann a bhith cho uaine fad na bliadhna, tha mi a' tuigsinn. Well, 's ann sin a bha iad a' cur sgudal. Ach aon dha na rudan a bha mi a' faighinn a-nis, nuair a rugadh an crodh, cha robh iad ag iarraidh laoigh ann. Cha robh feum aca dhan a h-uiread, agus cha robh biadh aca dhaibh. Bhiodh iad a' leigeil an fhuil às, nuair a bha iad glè òg an sin agus an sin, agus sin a bha a' fàgail an talamh sin cho làidir. Torrach. Torrach. Àraid, mar a chuir sinn air a dhol seachad, chan fhaigh thu às le sin an-diugh. O, chan fhaigh. Ach sin dòigh a bh' aca air a dhol air adhart. Dh'fheumadh iad biadh a bhith aca son stoc a bh' aca. Agus an cuala tu mi a' ciallachadh an seo an-diugh? Bha iad a' dèanamh tòrr airgid son àite-còmhnaidh a bhith aca, an àite cho brèagha ri seo. Well, bha, ach rud a thachair às an 50, tha e a' toirt buaidh mhòr air talamh a seo. Fhuair Leòdhas, fhuair iad an electric bho cheann gu ceann an eilein. Ach air adhbhar air choreigin agus cho fad 's a tha sinn a' dèanamh a-mach, 's e dìreach, tha rud a thachair ann an oifis. Cha deach Seaforth a-riamh a chur sìos mun àite, bha feum aca an electric. Yes. Chun an latha an-diugh chan eil an electric ann. An eil goireasan sam bith sa bhaile? Nach eil? Eil. Eil, cha tàinig iad a-riamh ann. Mi gan a h-ax ann le generator. O, well, tha fhios agam mar sin, ach loch cho brèagha, a bheil iasg an sin? O, tha, gu leòr. Dè seòrsa? Chuile sheòrsa. Aha. Tha. Bha cead aice a dhol ann? Tha cead aice a dhol son foighne, 's foighne eile nach eil. Ach tha, dol air ais an eachdraidh, tha e ag ràdh sgadan 's bhiodh Klondyke air tighinn a-steach a-muigh an triùir an sin. 'S bhiodh na h-eathraichean a' tighinn 's a' tarraing thuca. Lianag bhrèagha uaine an sin air ur beulaibh, nach eil? Tha, agus lianag, tha seo nas torraich na lianag a seo a chunnaic sinn a-null fad na cloiche an seo. Tha àite sònraichte ann. Uill, feuch sinn a-null. Bha mantis sona losgainn air a' bhàgh. O, sure. Aha. So bha sinne a' cur beagan an seo son losgainn. Aye, aye. Agus bha seo ceart cho torrach. Uill, dà leac an seo, no seasamh an seo, a' coimhead a-mach thairis air an loch. Tha mi a' tuigsinn gu bheil leacan sònraichte an seo. Tha sinn an-dràsta ann an cearcall Citadel, 's e an t-ainm a th' air. Bha cearcall de chlachan an seo air a' chiad chuimhne-sa, agus anns a' mheadhan, fad an luachair an sin, chì thu bàta ann air a chladhach seach an talamh, mar a thig Calanais. Nise, tha iad a' cantainn gu bheil seo ceangailte ri Calanais, ach tha e sònraichte a bharrachd air na cearcaill eile a tha sgìre. Is gu, chan ann air mullach a tha e, ach aig, no, ris a' mhuir, agus tha pàirt dheth mu dheireadh falbh leis, aig bonn Cailleach na Mòintich mar a tha e tarsainn fhèin. Aha. Agus eil sin sònraichte, chan eil fhios agam, ach an t-ucht, chì thu às an t-ucht a tha timcheall ri thaobh an seo. Cha robh Clann Choinnich, cha robh iad a' faicinn toirt uiread de spèis, bha iad ag ùisigeadh na clachan mòra sin às an togalaichean aca. Chì thu sin anns an togalach an àite Mhìcheil an seo. Uill, gu dearbh, tha fhios againn air daoine eile a bha san eilean, faisg air an loch, agus chleachd daoine a bha a' togail taighean. Tha, so, a bheil fhios againn air seo fon dòigh fon talamh no dè? Na chaidh rannsachadh a dhèanamh orra a-riamh? Tha, chaidh rannsachadh, chaidh listing ann an 1924, ach chan eil fhios gun deach rannsachadh sam bith a dhèanamh a-riamh air. Uill, tha an tè seo na seasamh fhathast, tha tè siud na laighe, agus dè, an e faing a bha seo no rudeigin, no dè? Uill, 's e faing, nuair a tha iad a' tuigsinn, 's e faing cruinn mar a tha seachad na fainge, caiteal na seasamh. Ah, thèid mi sin a-null far a bheil an tè sin an-dràsta. Seo tè leis gun a seo, nach e? 'S e, yeah. Tha feadhainn ann am balla na fainge. Tha, is sin an t-olc seo gu dearbh a bha ag ràdh. Tha tè mhòr shìos aig a' cheann an sin, sin tè dhiubh. 'S e, tha iad a' cliù shìos aig a' cheann. Tha. So tha sin a' sealltainn cho fada 's a bha daoine ann an Seaforth. Uill, tha e follaiseach gu dòcha gur e faing a bh' ann ach, you know, chan e faing a bh' seo bho thùs, 's e dachaigh eile a bha seo. O, 's e dachaigh a bha seo aig an toiseach. Agus chì thu an-còmhnaidh tarsainn fhèin. Tha togalach mòr eile, togalach mòr, far a bheil sinn a' smaoineachadh gun robh Clann 'ic Coinnich, nuair a thàinig iad dhan an sgìre. O, sure. Tha sin thall air a' chroit a th' aig an-diugh mar sin, Seaforth. Okay. Mar sin, tha eachdraidh an seo a bhuineas do ghrunnan linntean, nach eil? O, tha. An seann eachdraidh sin, 's ma tha e a' dol air ais, cho fada ri Calanais, 's dòcha 5,000 bliadhna. An taigh a bha seo, 's dòcha, a' dol air ais còrr mas 100 bliadhna, an taigh a' dol air ais beagan nas fhaisge oirnn fhìn mu dheidhinn sin. So, an uair sin, ma thàinig sinn, tha sinn air taigh a bhuineas dhan an là an-diugh. Tha tòrr eachdraidh anns an àite beag a seo, ged nach eil daoine ga fhaicinn a h-uile là, tha an eachdraidh ann agus tha e ag innse a sgeul fhèin. Uill, 's e cuairt a tha seo, 's e cuairt a th' ann, a Chen Roddy, ach an dèidh sin, 's e cuairt a th' ann sìos a bhiodh iad a' dèanamh agus nuair a rinn iad an sgìre, mar a bha mise, cuairt a th' ann, sin fhèin gu robh càr a' tighinn gu deireadh a' bhonn, nam measg, tha mi a' tuigsinn, rubha sin a-mach. Rubha sin, chì thu far an robh iad a' losgadh an fheamainn, anns na seann làithean, son pùdar a dhèanamh, bha na Napoleonic Wars, agus bha iad a' toirt an fheamainn a-steach sin 's ga losgadh, 's na pùdar chì. An e sin sgath Loch Amhàine? Tha mi a' creidsinn gur e. An e rud, an e fuireach ann, no an e an obair a bha dol? Sin obair a bha dol sin, chan eil mòran tobhtaichean fuireach ann idir. Ach chì thu cuideachd air suas an loch a tha sin, taighean a' bhruach, chan eil sin fada sin tarsainn an loch, a' bheinn sin, tha mar coinneamh ann a shin, 's e Dùn Chonaill a chanas iad ris. Is e sin a' tighinn fon iarnach, bho cainnt na h-Èireann. Tìr Chonaill. Tìr Chonaill. Agus tha cuideachd anns an sgìre, tha sinn air rudan a lorg a thàinig à Antrim. O, sure. Tha ceann flint agus ceann son clachan a bha iad a' gearradh, 's iad a' dèanamh a-mach à Antrim. So, tha e follaiseach gun robh daoine air ais 's air adhart bho chionn iomadh bliadhna an seo. An e sin a' chailleach thall an siud? A' chailleach, 's e, aig cùl a' bheinn. Sure. Yeah. Cailleach na laighe air an druim. Mar as fhaisge gu bheil sinn a' dol a sheinn. Ach nì thig an ola challain is tha e follaiseach dè th' ann. Uill, ceann Loch Shìophoirt an seo, a-steach an seo, agus sinn a' dol a-nis a' dol air ais leis an fheadhainn air an t-slighe. Sin e dìreach. A' gluasad a-steach an rathad Shìophoirt an seo a-nis, càrn-cuimhne air a' bhealach an seo, càrn-cuimhne rudeigin eadar-dhealaichte, agus tha mi a' dol a leughadh na tha e ag ràdh. Seaforth Castle. In 1620, Kenneth, chief of the Clan Mackenzie and owner of Lewis, built his first residence here at Seaforth Head. His successors, the Earls of Seaforth, took their title from the nearby loch and raised the Seaforth Highlanders Regiment, taking their name all over the world. They were amongst the most dedicated and successful fighting units in the British Army. Tha iad a' dol air adhart mar sin until their name was lost in the reforms of the late 20th century. The Mackenzies brought, tha seo rudeigin duilich a leughadh a-mach, ach tha e feumail a bhith air a ghlanadh. The Mackenzies brought peace to the island and ruled for over 200 years. Uill, a bheil an càrn-cuimhne seo air a bhith an seo fada, a Chen Roddy? Tha mi a' creidsinn gu bheil. Uill, tha crann an Rìoghalaich a chuir an-àird. 'S e fear aig an robh garaids ann an Steòrnabhagh, 's e a chuir an-àird. Is chuir an-àird fhèin a dh'fhàg na sgìrean, na h-eileanan, mar chomharra air eachdraidh an eilein. Agus tha sin glè thoilichte gu leòr an seo. Agus an caisteal air a bheil e a' bruidhinn, tha ceann togalach air ar cùlaibh an seo. Tha an ceann-sa dheth, tha crainn. Nise, na fiosrachaidhean a th' againn mu dheidhinn an àite a bh' aig Cloinn 'ic Coinnich an toiseach, gun robh triùir chrainn air. Nise, mar a h-uile h-àite eile cloich, 's dòcha gum faic thu às a' cheann eile dhen taigh gu bheil e a' togail na ùrachadh seach trubail. Deach làmh a chur riamh air a' cheann-sa dheth. Nise, is gu sin, agus cuideachd tha faing shìos fodha an seo. Nam chiad chuimhne-sa, 's e tobhta mhòr a bha sin, agus 's e tobhta de cheann mòr a bha fada bhon. Bha aon mhòr fhad ann, agus bha an uair sin fear eile a-mach an cùl aige. Agus tha lìon a' beul an seo, agus bha clachan an sin, clachan toisich an sin, tha cuimhne agam fhìn aon a bh' ann, ach chaidh an toradh aige falach, tha na bha sgùradh an talamh tro thìde. A-rithist, làrach a rachadh duine seachad gun an dara sùil, ach làrach a tha gu math cudromach ann an eachdraidh Leòdhais. Glè chudromach, agus am fiosrachadh againn mu dheidhinn, a' chuid mhòr shìos ann am beul-aithris. Chan eil tòrr, ma tha càil idir sgrìobhte mu dheidhinn an dùn san a seo. Grunn thogalaichean inntinneach air an rathad seo, agus a' cur feum air daoine a dhol a sheinn a dh'aithneachadh 's gur e togalaichean cudromach a bh' ann, agus seo fear eile. Seo fear eile, fear, bàta geal is fear a h-uile càil eile. Seo far an robh sgoil. Chaidh mo mhàthair an seo anns na ficheadan. 1920s chaidh i ann. Bha teaghlach eile, Clann 'ic Rath, leis a' gheamair. Bha iad ann. Agus 's e às an seo. Bha sinn a' dol gu sgoil a-rithist aig àm an Dàrna Cogaidh, 's thàinig dithis, thàinig dhachaigh à Glaschu. Bha an teaghlach aca à Glaschu, no sa bhun a' Clydebank, 's thàinig iad gu dìreach an seo. Agus bha iad còmhla ri teaghlach an seo, 's chaidh iad dhan sgoil an seo. An dèidh sin chaidh a reic, agus 's e teaghlach tè dhen a' chloinn sin a thàinig dhachaigh, 's iad a cheannaich i. Ach gu mì-fhortanach, mar a thuirt mi, cha robh electric an seo, 's e Tilley 's a bh' ann. 'S chaidh an togalach a losgadh gu talamh, bhon chraobh chliathanach an seo. Chuir Tilley cas, chaidh leatha an togalach 's an sgoil. Bealach caolach, togalach falamh, agus leis an sùil a bh' aig seo, nach do chluich a' chlann a bha seo. Ò, nach robh mi air falach. Na bha timcheall orra às an àrainneachd, agus glè thric, nuair a thàinig sinn às an àrainneachd, chaidh sinn gu, thig sinn fhìn. Is e, tuigidh sibh faisg air seo cuideachd gu bheil iad a' lorg taighean a tha a' dol às o mhìle bliadhna. Ò, tha. Bha project ann son an coiseachd na mòintich an seo aig arc-eòlaiche, agus lorg iad taighean Lochlannach, lorg iad taighean dol air ais a-muigh leinn air a' mhòintich an seo. Fada, fada mas robh croitearachd no sgoiltean aca an seo. Glè mhath. A' leantainn air an rathad gu ceann Loch Shìophoirt, is an seo an loch air an taobh againn an seo, agus tha ceann a' tighinn sìos an seo, a' faicinn rathad eile thall an siud, ach shìos an seo, tha mi a' tuigsinn, tha an Bealach Chearraich, dè th' ann, Iain Roddy? Sin rud a tha sin, an Carry. Agus seo, an àite seo, ceann na Carry, ceann an loch, agus 's e balla a thog iad son an iasg a bh' ann. Gheibh iad air fhosgladh an dà àite, gheibh iad air fhosgladh an talamh. Ò, seadh. Faighinn muir a-mach 's a-steach. Ach gheibh iad air a dhùnadh agus tha cuid de na bradain nach biodh tòrr bùrn ann, so gum faigheadh iad suas chun an loch. A' Loch Sgiobacleit air ar cùlaibh a' dol suas, fada mu dheidhinn oighreachd ag iasgach. Ach seo an taobh a' dol suas, bànagan agus na Uill, tha mi a' faicinn dà bhriseadh an sin, aon air a' charraidh fhèin, agus fear thall aig an abhainn fhèin, agus, uill, chan eil fhios agam, chan eil an abhainn a-mach cùl an sin, bhiodh balach dualach chance a ghabhail, nach bitheadh? Ò, tha mi a' creidsinn gun robh sin, gun ghabh fear no dhà chance. Sin mo là, agus chì thu cuideachd tarsainn an seo fhèin. Tha pìos de seo na fhaing. Is bha an fhaing sin ann mas robh rathad dol a-mach chun na fainge eile. Bhiodh tu a' toirt na caoraich a-steach seo gu lomadh, gus nach biodh cho fada iad a' slaodadh. Agus sin mar a thug poca clòimhe tarsainn air a' bhalla sin. Anns an latha sin. Anns an robh iad san fada sin, a' seasamh an seo, mu na làraidhean no na càraichean. Is e, tha fhios agam gu bheil iasg, àite math iasgaich a bha seo. O, 's e na latha. Tha a h-uile càil a' dol sìos, ach tha still iasg a' tighinn a-steach ann agus bidh daoine ag iasgach an loch an àm. Agus an lòn a tha seo, aig a' charraidh a tha seo, a bheil e a' cumail iasg a-staigh, no a bheil iad a' faighinn a-mach 's a-steach às? O, gheibh iad a-mach 's a-steach às. Gheibh. 'S e pàirt dhen abhainn a tha sin, ach bha e a' cumail beathaichean gu faigheadh iad tuil, gu faigheadh iad suas an abhainn. Teicneòlas an latha an-dè. O, gu dearbh, ach bha e ag obair. Agus bha fiosrachadh aig na daoine, dè bha ag obair. Bha na seann gheamairean, bha fhios aca glè mhath dè bha iad a' dèanamh.